In awal jaman, sin huling jaman, Ina Dayang yari ha kagimbahan, lugay na bituanan, way na nagpakakinam, way na nagpakananam. Sa' amun hinang ba nagpakaun ipatan, sin kamanuk-manukan, sin kapatu-patuan. Andu', di' mawn na ra in pikilan ku, way na problema ku, in bulawan yadtu na liyukat hi Masusug. Magdusa na aku ra ka Masusug ini, biya' fall in love tuud kaku'. Labi-labi sa in problema ku, kaw yari na sulat pajak. Na, siya ra ku rin lumukat. Na, maligaya na aku, siya ra ku pakain-pakain, way na ra in utang-utang. Ay, Nars, kiyapabayta' mu ra kay Ambutong sin pakariun ku siya mainat pa? Huun, Dok, iyan ku hi Sir Ambutong pakariun. Mayta' yadtu, Dok? Amun resibo ipun hi Bilkis ini. Hangka bulan na naubus ku na sa ini hinang in ipun ini. Sa' way yan kaya ka, ampa way isan deposit. Ready na yan ku sa kahapun, Dok. Kalu-kalu makari ra. Tatara. Oo, na bisan tuud unuhun, bang wayruun da ipun. Wayruun da tuud katubtub. Amu dyan makari ini manga bai ku, wayruun pa ipun ku. Ampa nakapasusukod na aku ini, wayruun na kalukat ku ini. Andu', Dayang. Ini awn pangalta' ku, busan pa Inda' Paring. I katupakan Inda' Putli' mandi. I Putli' yaun. Pagpanatul-natul in panyap ta. Mabaya' aku unyukun ku tuud ini matu yaun. Apu tanuk sin manga bai ku, wayruun pa ipun-ipun ku ba ini, mabias kita rayang. Iba, ilong niya, way siya nga ipun. Ready na, Dok, hi Sir Ambutong. Kari kaw, kari kaw, kari kaw. Magkuro kaw. Maglano pa aku. Kari kaw, kari kaw, lingkod. Na tatu, Dok. Amun resibo kuwan ini, hi Bilkis ini, ubus mu na ini. Naubus na siya, na okay na siya ini hinang. Mayta' kaw maggaratul-garatul sin wayruun bisan ini deposit. Magmaap kaw, magmaap kaw, Dok. Bang sawpama ini, kuwan, ini na aku pagamay kadtuun ku, daw mari. Na bang mu ri mapaagad mari, iban di' kabayaran in ipun ini, paigun ta ra kaw hinang. Biyaun da. Nakatungku na. Kalu-kalu. Biyaun. Pagka aku sin bulawan yadtu, sanda' ku. Pagpasukuran aku kay Ambutong. Ay, yari ku na di' aray ku ini. Pagkatuhatul mu aku kaya pagamaan aku rin to. Ay, andu', sab. Apa, yan pa aku si Mudjani, tol pa. Andu', dila ku ka, magandu'-andu' ka aku sa. Andu', kailu, dila ku kamaapan, bene, bene, Ambutong. Andu', ngug ku sin. Bayan, maling kata sin yari na kaku'. Ini, bene. Ay, na magpataw, matu kita kan. Ano, matu kita, matu. Nakakuha si kuwan mu. Matu kita, yadtu kan Inda' Putli' in bulawan ku. Matu kita, matu kita. Pagka lukatun ku, lukatun ku yan. Amu yan in pangarap ku, rayang. Susa na aku ini, wayruun pa na iban ku, magbunut aku lahing, wayruun da utak ku. Bang ku makawa' in ipun ku, amu na ipagbunut ku lahing. Wayruun na ipun ku. Maglukat aku magtuy. Na sung na matu na kita. Agad kita sin. Pagkuan, makaun na isab sin sapi'. I kuan yaun, yamid. Sa' piyagpalatu-latu nila in panyap ku. Mura na way nakauwi'. Sakali, ikaw, biya' way ta kamu kiyasayuhan na duun. Ikaw ini I Putli'. Na aku na sa ini. Magunyuk sa aku ini sin panyap ku. Karapatan na aku. Amu biya' sa ini Inda' Paring. Ay, yari piyara sin aku, aku in ipun niya. Tagad kamu, tagad kamu, tagad kamu. Unu ang kani sa muwi kaya tagad kamu. Unu, unu yan to. Panyap ku, bang nilay ka kari in panyap ku, isanda' ku. Supaya aku makakapanyap. Amu na in ipun-ipun na in pangarap ku, wayruun na pag-ipun ku. Yari na, yari na in ipun. Malas na aku. Makaig aku paghinangan. Ana, andu', pare ba nyo, ha? Ay, pakuhaan in panyap ku. Kuan, biya' na yan. Mahalaw ina. Tagad kamu. Tagad kamu. Inda' Bilkis. On. Amu kay namun ini ukut lugad tu. Amu na sa tu. Ang biyusan ku kan Inda' Paring, bat kayu mawayad tu? Iban pa bangkong-bangkong, Taiwan sin dayas tal ku ini. Package pa rin ka Saudi. Bukun na kamu mag-usol sa, bang sawpama yan kamu bulawan, guwaan na. Abay, nagkalakal mu, ha? Yari na in kita, ha? Yari na in ipun mu, ha? Luwi, lingkat kaya mga. Di' ku iril, di' ku iril. Di' ku iril, di' ku iril. Bang in di' ra kabayaran. Na lukatun ku ra pagkari sin panyap ku. Bataw na panyap mu. Na, yari. Yari sulat pajak. Ala pu, Dayang, unu na isab ini. Biyusan Ina Dayang sa siya na. Na yari, yari diyual kaku' i Masusug. Na unu ni nangun si biya' si bukun da aku nagsanda'. Naubus na mu na ba ini piyagbibisarahan? Na sa siya na, biyalik na mari kaku' i Masusug. Di' niya kunu' malukat. Pariksaun ta niyu na matu Ina Dayang. Bang Bundal. Na sung na kita niyu. Pariksaun ta niyu na. Mali ka din magminsan. Pagilo na kita niyu. Sung na kita niyu. Ayaw mu ku nagkasangun na rayang. Bis kayo na kamu ba, bata? Andu', nagbalag ku na manga patu-patu ku ini. Iba, baruk-baruk ku ini. Andu', na yan. Hibalbi-balbi. Ay, yan na kamu. Ay, Ina Putli'. Ure problema nyo na. Wayruun na ra problema ku. Sung ku sa inyo mamanaw-panaw matun hatun. Law ku wayruun na kasusahan ku. Amu biya', maligaya. Aw, ay. Ay, mayta' ra kagad hi Ambutong ini. Ipun, ipun sin yari. Aw, siyuta yan. Inda' Bilkis. Ina Bilkis. Amu na tagdapu' sin bulawan. Ay, bukun, bukun ba Ina Paring, i piyabusan ku kaymu. Taga, ay nako, way lamud mu. Taga dugay in istorya, mag-istorya na kami. Hundung-hundung na kamu, unu yan to. Ali, ay na kamu lumamud da. Paring. Asal pag'ubus. Namu' bulawan piyabusan mu aku. Pag'ubus. Namu' kaniya, siya in tagdapu'. Hisiyu, hisiyu baun? Aku in tagal ta. Ay, Ina Bilkis. Apat kamu. Bukun ba kan Inda' Paring piyabusan ku kaniya? Bukun. Kan siyu? Kaku'. Na mayta' didtu kan Inda' Paring? Biyusan isab kaku' Inda' Paring. Pag'ubus. Manuruk siya kunu' matu parul batu. Pag'ubus biyusan isab Ina Putli'. Oo. Na biyusan ku didtu. Na, wayruun na, liyulukat na. Bukun ba isab didtu kamu adlaw yaun kay Masusug. Liyulukat niyu na yadtu na in sulat pajak. Diyupang daku, sibu' in kababbalan niyu karuwa-ruwa. Ay, mayta'. Diyupang daku, mas. Ana, bat problema ku na ba isab ini? Ini, ini, kuwan, ha? In sulat pajak. Yan na, diyupang daku. Na biya' diin na ini, way kabayad ku, at wayruun usaha ku. Oo, unu in diyara niyu yan, Gip? Ipun, ipun. Kan siyu ipun? Wala' siya di pag-ipun ku ini. Lagu ba? Makaig na aku piyaghinangan ku. Makaig aku piyaghinangan ku. Ay, pakuwan-kuwan aku in ipun niya. Ay, malingkat na in Ina Bilkis ini. Kita' ba? Ay, namunnal. Ay, namatup na in Ina Bilkis. Na amu in lukatun mu. Amu na in lukatun mu, Yudil. Aku na, Dayang, aku in ipatan mu, matu in ipatan mu. Na, kuwan sa, ipatan hi Bagul, way ri Bagul. Kita' ba ini, kita' ini sila? Na, biya' diin na yan. Patangguhan niyu na aku. Hoy, patangguhan niyu na aku magtabuk pulpis. Di' kaw makatanggu pasal apa, iku ini sin paghinangan niya, amu niya. O, pag'ubus. Kaun siya paghinangan niya. Nakawa' mu na in ipun niya yaun. Di' ku ipagil, bang di' kabayaran. Bat subay maramat ini, apa magkakari manga bai ku mangluluruk. Na biya' diin kaw? Anu, dang, kulang pa sa, bisan in gaganapan ku in manga ipatan ku, mayta' yan isab biya' ini hinang niyu. Biya' diin in hinang niyu yan. Maka kuwan na kaw ini. Mayta'. Wayruun na kabayad ku ini. Wayruun na kabayad ku ini. Na biya' ini. Oy, Ina Bilkis, pajatuhun nila na hiragang, bat wayruun na kabayad ku. Kaniyu na in pangalta' ku. Dayn sin ilu niyu naman aku sukutun. Sa' sin akaw na. Kamu na, kamu na magpahintul. Katuan na in ipun niya. Katuan na, katuan na in ipun niya. Oy, katuan na in ipun mu, manga mura ni pangiluhala mu mari. Kana ra in ipun mu. Jaman, sin huling jaman, nabitu